Хурметли джамагъат, алхамдулиллах, бюгюн хутбабыз да боллукъду, иншаАллаху Таала, оразаны юсюнден, ораза бла байламлы затланы юсюнден, иншаАллаху Таала. Кетген джумада биз эсгерген эдик, джамагъат, ораза кимге, къаллай адамгъа борчду эм да кимге борч тюлдю. Ол затланы эсгерирге кюрешген эдик, иншаАллаху Таала. Эм биринчинге, адам акъылы, башы тюз болургъа керекди, эм да акъылбалыкъгъа джетген болургъа керекди, оразасы борч, аны бойнуна борч болуп тюшер ючюннге. Андан сора джолоучу болмайын, элинде, джеринде болургъа, амма джолоучу болуп тутаргъа къарыууна база эсе, тутханы хайырлыды, ашхыды. Эм да ауругъан, саулугъуна, къарыууна татый эсе, саулугъу джетмей эсе, анга да Аллахдан къоркъмакълыгъы болгъан, билими болгъан врач адам ораза джарарыкъ тюлдю сеннге деп айта эсе, Аллахны аллында айтхан джууабыны да сагъышын эте, керти да бу ол халилиди халы деп. Эм да тиширыуну ауругъан заманлары, эки тюрлю халда ауругъан заманларында ораза тутаргъа болмайды, джарамайды. Сууаб къой, ол алай этсе, гюнах алып къалгъа боллукъду. Ол себепден ол халили анга да ол заманда ораза тутаргъа болмайды. Эм да адам акъылбалыкъ болургъа керек болгъаны, акъылбалыкъ дегени, ол Аллаху Таала берген эр киши эр киши халына, тиширыу тиширыу халына джетишген заманнга айтабыз да, иншаАллаху Таала. Амма бир къауумла джанаба, джууунмакълыкъ керекли болса, ораза бузулгъаннга санап, оразаларын бузуп къойгъанла болгъан этгенди деп, аллай сёзле эшитебиз да, ол оразаны бузмайды, джамагъат. Адам, сёз ючюннге, кечесинде джуууннукъ болуп къалып, танг атхынчыннга джууунургъа амалы, таплыгъы тюшюп, джууналмай къалып кетди эсе, аны ючюн оразасын тутаргъа керекди, оразасы бузулмагъанды. Амма мадарына кёре не къадар дженгил тазалансын, не къадар дженгил джууунсун. Неда кюндюз кёзюуде болады, ол адам таяннган сагъатында эр кишилик сууу чыгъып къалгъаны, ол Аллах буюргъан затды, анда уялыр зат джокъду, артыкъсыз да джаш адамлада кёп болгъан зат болады ол. Ол да оразаны бузмайды, джамагъат. Амма мадарына кёре не къадар, къуру оразада къой, башха заманда да адам джууунмакълыгъы болса, аны дженгил толтурургъа керекди. Бу хутбаланы аллындан бери айтхан затларыбыздан, амалсыз этилинирге керекли затладан сора да Рамазан айны ич магъанасы, ич дуниясы барды, джамагъат. Тин иннет джаны барды. Ма бу затха бек эс бёлюнюрге керекди. Адам къарнын ашдан, суудан тыйгъандан ары сууаблыкъ алмайын къалмаз ючюннге ич хауасына, ич магъанасына айырып эс бёлюрге керекди. Бу затха да уллу эс бёлюрге бек керекбиз. Ичибизде бир къауумла Рамазан айны тыш къабын кёрюп тургъан болмаса, ары теренине къарап, аны ашхылыгъын, аны татыуун сезмей къаладыла. Сёз ючюн, намазны физкультурагъа санап тургъан адам ол къуллукъ джюрекни ич иши болгъанын къалай сезер? Аллай адамла бардыла да, намаз этген ол физкультурады, физкультурагъа юретгенди деп къойгъанла бардыла. Ол уллу джахилликди, уллу узакъ болмакълыкъды динден. Оразаны юсюнде да алай айтханла бардыла. Танг къарангысындан ашхамгъа деричиннге тёгерегимде хар ким да тута шойду да ораза ашамай, мен да тутайым ашамай деп, ол иннет бла тургъан адамдан Аллах джанында анга хайыр джокъду, сууаблыкъ джокъду. Унутхан этебиз кёпле бу сыйлы айны джюрегибизни, джаныбызны да хыянатладан, гюнахладан тазалагъан ай болгъанын. Не тюрлю бу бизге тазаланыу айды, Аллаху Тааладан саугъа болуп келген. Аллахдан тилерге унутхан этебиз, джаханимни отундан бизни къутхар деп джалбарыргъа, баш урургъа, тилерге, джалыныргъа. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан этгенди, ким Аллаху Тааладан джандетни тилесе, дейди, «Аллахумма инни асъалука джанната ва астаджиру бика минан нар», деп. Эй Аллахым, мен сенден джандетни тилейме, эм да джаханимден сакъланмакълыкъны тилейме, деп ким айтса, дейди, юч кере, джандет айтыр, дейди, я Аллах, бу къулунгу джандет ахлуладан бир эт, деп. Эм да ким айтса джаханимден сакъланмакълыкъны да, джаханим айтыр, дейди, я Аллах, бу къулунгу менден узакъ бир эт, менден бир сакъла муну, деп айтыр, дейди. Ол себепден, джамагъат, тилек бир танда да бек багъалы, керекли затды. Хоу, ашдан, суудан кесибизни тыябыз, тыйып турабыз биз, этилиннген джангыз олду деп. Алай а, джамагъат, Аллаху Таала бизге, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам да бу ораза айда хайырланы, чеги болмагъан ашхылыкъланы айтып ангылатханды. Ол затлагъа эс бир бёлейик, иншаАллаху Таала. Рамазан айда этген халатларыбызны, терс ишлерибизни сюзюп, эс бёлюп бир къарайыкъ, мадарыбызгъа кёре ол затланы тюзетирча, иншаАллаху Таала. Биринчиликде, ашарыкъгъа асыры кёп къайгъырабыз. Сагъышыбыз, акъылыбыз ашарыкъ болуп къалады. Ингирден ашарыкъбыз, сарашдан ашарыкъбыз, ол уллу немеге, ол баш джумушубуз болуп къалады. Бир къауум адамла Рамазан айны къуру ашарыкъны тёгерегине айланнган бла алай ётдюредиле. Сау кюнню узагъына не зат аш хазырлайыкъ, не адушхуур хазырлайыкъ ингирге деп тепси джасаугъа хазырланып кюрешедиле. Эслерин намазгъа, Къуран окъуугъа, башха къуллукълагъа бёлюр орнуна, бютеу сагъышлары ашарыкъ болуп, ораза айны ашау-ичиуню, тепси джасауну айына буруп къоядыла. Рамазан айда кёпле семирип, эт алып къалгъанларына сейирсинирча тюлдю. Сыйлы Къуранда аны юсюнден не айтылады? Эс ийип бир тынгылайыкъ, иншаАллаху Таала. Аллаху Таала сыйлы Къуранда айтады, Аль-Аъраф сурасында: «Ашагъыз, ичигиз, — дейди. — Алай а оздуруп иймегиз, — дейди. Зыраф этип, артыкълыкъ этмегиз, — дейди. — Ол Аллах оздургъанны, артыкъ этгенни сюймейди», — дейди. Бу ашарыкъда, ичерикде да, хар затда да кирген этеди анга. Бир къауум тиширыу, ифтарда аууз ачыугъа ашарыкъ хазырлай, алай кюрешедиле, джатсы намазларын этерге да къарыулары джетмейин къалырча, неда джатсы намазларын оздура, эм эте, тарауих, тахаджуд намазланы этерге къарыулары джетмей къалырча, асыры ашны, сууну къайгъысын этгенден. Асыры кёп ашау. Бир къауум адамла сарашда ауурланнганчы бир ашайдыла. Сора ингирде аууз ачхан сагъатда да, джашауунда ахыр кере ашагъанча, алай мыллыкларын атып, къарынны иги ашхы тыкълап, кюндюз ашамай тургъанларын джетдирирге излейдиле алай бла. Алай этиу ол Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетине келишген иш тюлдю. Хар неде да аралыкъны тутууну, адетден чыкъмауну излейди Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннети. Аллахны салауатлары, саламлары болсун анга. Файгъамбар алейхиссалам айтады: «Адам баласы, — дейди, — кесини ашхынындан аман сауутну ичин толтурмагъанды», — дейди. Эм аман саууту адамны ашхыныды, къарныды, джамагъат. Андан аман сауутну толтурмагъанды, дейди. Аны ауур толтургъаннга айтады, аны орунсуз толтургъаннга айтады. Къарыуун тас этмей турургъа адамгъа бир кесек ашарыкъ джетерикди, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Асламыракъ къабаргъа керек болду эсе, дейди, ашхынын ючден бирин аш, ючден бирин суу, ючден бирин да хауа бла толтурсун, дейди. Тынч солурча, дейди. Ол себепден, джамагъат, бу Аллаху Таала адам баласына бир кесек зат ашаса да, ол анга джетерча Аллаху Таала алай джаратханды. Аны Аллаху Таала тыкълап туругъуз деп буюрмагъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да бу къарынны ауур толтурууну, тыкълауну, муну заранларын айтып эсгертгенди. Ауруула да, немеле да, кёп затла да ма аллай андан чыкъгъан этедиле. Асыры кёп ашау адамны фарыз къуллукъларындан, башха керекли къуллукъларындан да бёледи. Адамны джюрегин сансыз этеди, джюрегин ол къуллугъуна, эсин ары бёлдюрмейди. Адамны эринчек этеди. Эсин бир джары бурады. Ифтар этген ингирде, аууз ачхан заманда да кесигизни тыя билип, ашха эслеп узалай эсегиз, дейди, оразаны бошуна кетмегеннге санагъыз, дейди. Ол ач болуп тургъан адам, несин да унутуп, мыллыгын атып къоймайын, алайда да кесин эсгерип, Файгъамбарны алейхиссалату уассаламны сюннетиндеча узалып, алай ариу халда эталай эсе, дейди, ифтарын, ол кесин оразадан, оразамны излемлеринден юлюш алгъан адамды, дейди. Оздуруп ашау а адамны эринчек этеди, кечеги къуллукълада чырмау болады. Ауур ашагъан адам, дейди, сарашда, кюнню джарымына деричинге, дейди, къуллукъдан татыу ангыламаз, дегенди. Ингирде ауур ашагъан да кечени джартысына деричинге къуллукъдан татыу ангыламаз деп, алимлени аллай айтхан сёзлери барды, джамагъат. Ол себепден ауур ашагъанны, адамны къымылдары келмейди, джатары келеди. Заманны андан сора бош ашырыу. Бу затха да бек эс бёлюрге керекбиз, джамагъат. Рамазан айны заманы бек багъалы заманды. Ары айланып, бери айланнганчынга рахматны, кечмекни энтда бир айы бошалып тургъанын кёрюп къалабыз. Ол себепден бу айны хар минутун Аллахха къуллукъ этиуде ашырып, аны ыразылыгъын табаргъа дыгалас этерге керекбиз хар бир заманчыгъын да. Алай болгъанлыкъгъа, ичибизде бир къауумланы сау кюнлерин видео оюнлагъа, соцсетледе, телефоннга, планшетлеге, кинолагъа кетип къалады. Заманны ашырыргъа тап болады деп, кеслери да алай айтып, джамагъат. Ол себепден заманны ашырыргъа керек тюлдю былайда, заманны хайырланыргъа керекли, сыйлы муслиман джамагъат. Зикир эталлыкъса, тасбих эталлыкъса, эм азында, башха къарыуунгдан джукъ келмей эсе да. Бир къауумла оразаны кюнюн неда кюнню асламысын джукъугъа бередиле. Джукъугъа берип, заманны аны бла ашыргъанны хайыргъа санайдыла. Бу сыйлы айны сыйлы заманын джукъугъа урлатыргъа нек керекбиз, джамагъат? Аллай адамла Рамазан айны баш муратын тас этерге, алай демек, джукълагъан бла аны ашхылыкъларындан къуру къалып кетерге боллукъбуз деп къоркъаргъа керекбиз. Тынчлыкълы джашаугъа юйренип, напсыбызны къулу болуп бара турмазгъа керекбиз, джамагъат. Ол затха эс бёлюрге керекбиз. Нафсыбыз бизни хаманда да тынчлыкъгъа, рахатлыкъгъа, солургъа, кёзюнгю былай алдаулукъ затлагъа къууандырыргъа хаманда да тартханлай турады да. Ол затлагъа биз кесибизни алдатып къоймазгъа керекбиз. Джаш адамла, артыкъсыз да эс бёлюгюз ол затлагъа. Ораза тутуп тургъанлыкъгъа, харамдан артха турмагъан аллай бир къауум да болуп къалгъан этеди. Кёпле ораза тутадыла, алай болгъанлыкъгъа, ай медет, сёз этиуден, дауурдан, тил джюрютюуден, бир-бири бла даулашыудан, тюйюшюуден, къайдам, биреуню хакъына кирип кетиуден, зорлукъдан, зарлыкъдан, аны кибик бирси джаман къылыкъладан, джаман ишледен кеслерин тыймайдыла. Аны къой эсенг, бирле ачы харам затланы, ички, эсиртген затны, тютюн сатхан, аракъы сатхан, аман джюрюген, саякълыкъ этген затланы, кюндюз ораза тутуп, ингирде ол затладан кеслерин тыймай къойгъанла боладыла. Аллах бла сакъланайыкъ быллай ишледен. Алай затладан тазаланыуду оразаны баш мураты, джамагъат. Бизни оразабызны баш мураты бу затладан тазаланып кюрешиудю. Эсигизге тюшюрюгюз уллу Аллах сыйлы Къуранда оразаны юсюнден айтхан аятын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, дейди Аллаху Таала. Эй, иман келтирген муъминле, дейди, сизге ораза борч болду, сизге дери джашагъанлагъа борч болгъан кибик, дейди, сиз Аллахдан къоркъгъанладан болур эсегиз а, дейди. Аллахдан къоркъгъанладан болур эсегиз а, дейди Аллаху Таала, джамагъат, ораза бла. Ол себепден бизни Аллахдан къоркъмакълыкъ тыймай эсе, ораза тутханлыгъыбызгъа, биз аятда айтылыннган затха келишмейди ишибиз, бизни тюз тюлдю, бизни джумушубузда бир терслик барды, бизге амалсыз аны тюзетирге керек болгъан. Дагъыда Файгъамбарыбыз алейхиссалам айтханды: сизни биригиз ётюрюкню, дейди, къайдам, дауурну, даулашыуну, джахилликни заманларындан къалгъан ишлени къоймай эсе, дейди, джахилиядан къалгъан, аны кесин ашдан, суудан тыйгъаны ючюн Аллахны аны ашдан, суудан тыйылгъаны керекли джери джокъду, дейди. Аллаху Таалагъа аллай ораза керекли джери джокъду, дейди. Аны бла Аллаху Таалагъа ол джукъ бермейди, джукъ да къошмайды, дейди. Ол себепден Аллахны джанында аны оразасындан анга хайыр джокъду деген магъана болады бу. Андан сора сухурну ашау, сухурну сансыз этиу да. Къой, мен туруп айланмайма, суучукъ ичип къояма, дейди, суучукъ да, джукълап къалама, суучукъ деп, бир къауум алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды: «تسحروا فإن في السحور بركة», дейди. Сиз сары аш этиучю болугъуз, дейди. Аз затчыкъла боллукъ эсе да, кёп ашагъыз демейди, алай а аны адетин этигиз, дейди. Анда берекет барды, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Адам туруп бир эки-юч финикле, бир стакан суу ичерик эсе да, ол затны этсе, иншаАллаху Таала, сууаплыгъы да артыкъ боллукъду. Эм да ол анга сау кюннге къарыу берип, берекетли болуп турлукъду, иншаАллаху Таала. Дагъыда айтханды Файгъамбар алейхиссалату уассалам: сизни оразагъыз бла, дейди, бу умметни оразасы бла китап ахлуланы оразаларыны башхалыкълары сухурда ашамакълыкъды, дегенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сараш этиудю, дегенди, сарашда туруп сухур этиу. Башха умметлени оразалары бла бизни оразабызны башхалыгъы. Ол себепден хар тюрлю къуллукъда Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «Алагъа ушамагъыз, аладан бир тюрлю этигиз», — дейди да бизге. Ол себепден ма бу магъанасы да барды сухур этмекликни. Амма сухурну джукълап къалып ашаялмаса, оразасын ачыу, бу керек зат тюлдю, джамагъат. Адам болуп къалгъа боллукъду бир кёзюуде, бир заманда, аллай халда да болуп къалыргъа боллукъду. Амма ол сагъатда ол да: «Бюгюн мени оразам джараусуз болду», — деп, неда: «Къой, къой, къарыуум джетерик тюлдю, сараш ашамагъанма», — деп ачып, сарашда иги джарашдырып ашаучула, ол къоркъуу болгъа да боллукъду да, алай этерге керек тюлдю. Сараш ашамай къалса да, ол кюн ораза тутаргъа къоркъуп къояргъа керек тюлдю. Ол къоркъакълыкъды, тынч джашауну излеп, нафсыны инджитири келмегенликди. Бир кере ушхуурдан къалдыгъыз эсе, бир зат боллукъ да тюлдю, аны ючюн киши да ёлмегенди, аны ючюннге киши да зыраф болмагъанды. Сизни, дейди, акъылыгъыз нафсыгъызны хорласын, дейди. Адамны акъылы, иманы нафсысы излеген затланы хорларгъа керекди, джамагъат, муслиман адамны. Нафсы бир да кёп затха тартыргъа боллукъду. Алай а Аллах акъыл бергенди. Эм да иманынгы бегитип, къатдырып, иманынга къарыу берген ишлени этип, нафсыны хорлап, нафсыгъа джюген салып, ауузлукъ салып, тартып, тыйып турмасанг, бир къарышха бошласанг, ол сени талай джерге сюйреген этеди. Ол себепден ол затха сакъ болургъа керекди муслиман адам. Эсде тутугъуз, Аллахха ийнаныу, анга ышаныу нени да хорлайды, жамагъат. Аллахха ийман салып, Аллахха тауаккал эте алгъан адам, иншаАллаху Тагъала, ол затланы барындан да хорлам бла чыгъарыкъды. Эм да дуа къабыл болуучу кёзюуню жиберип къоюу. Ораза тутхан адам аууз ачхан заманда этген дуасы къабыл болуучусун кесигиз Файгъамбар алейхиссаламдан эшитгенсиз, айтхан затын, хадисин эшитгенсиз. Файгъамбар алейхиссалам айтады: «Юч адамны дуасын Аллах къабыл этмей къоймайды», — дейди. Атаны, ананы балаларына этген дуасы, дейди. Ораза тутхан адамны аууз ачхан сагъатда этген дуасы, дейди. Эм да жолоучуну дуасы, дейди. Ма бу хадис бек терен магъанасы болгъан хадисди, жамагъат, хайырланыргъа керекли болгъан. Ата-анала балаларына дуа, ашхы дуа да этедиле, ачыуланып, къаргъыш дуа этип да къоядыла. Бу затха сакъ болургъа керекдиле атала, анала, балам артда былай нек болду деп. Баланг алайда сени дуанг къабыллыгъы бла болду, алай деп айтылыргъа боллукъду Къыямат кюн Аллахны аллына баргъан сагъатда, ишле туура болгъан сагъатда. Ол себепден ачыуланнганынг болду эсе да, къайдам, бир кёлюнге жетмегени болду эсе да, ашхы зат айт: Аллах тюзетсин сени да, Аллах кемчиликлеринги тюзетсин, Аллаху Тагъала онгуна бурсун. Къайдам, ашхы зат айтсанг, иншаАллах, Аллаху Тагъала аны къабыл этип къояр, иншаАллах. Эм да ораза тутхан сагъатда, аууз ачхан сагъатда, жамагъат, ол сагъат алайда ол къабынны къапмасакъ, биз ачдан ёлюп къаллыкъча, былай азан тауушну биринчи сёзюн эшитгенлей, нени да къоюп, мыллыгыбызны атып къойгъан этебиз. Бир кесек заманны алгъаракъдан дуа этип, тилек этип, ол затны ариу халда этерге керекди. Ол багъалы заманны хайырландыра, жюрекни таралтып, дуа этер орнуна кёпле тепси жанына олтуруп, аша-иче керексиз ушакъланы бардырып къоябыз. Жюрегинг бла, тамам жанынга жетип, жюрегинг бла таралып, Аллахдан ышанып, умут этип, Аллаху Тагъаланы къолундан келгенине, Аллаху Тагъала тилекге жууап бериучю болгъанына, кёзюнгден да жыламукъ атып этсенг дуаны, иншаАллаху Тагъала, анга жууап тапмайын къалыргъа себеби азды. Башха бир зат, харам зат тыймай эсе сени. Амма ашарыкъмы багъалыды огъесе, я Рабби, ол адамлагъа гюнахланы кечдириуден, тилекден эсе деп айтырчады былай тышындан ийманы болуп къарагъан адам. Я Аллах, бу адамгъа ашарыкъ неден да багъалымыды? Аллахдан дуа этгенден эсе, тилек этгенден эсе, Аллаху Тагъала, дедим деп, ол аш немеден сора, бу оразадан жукъ излемеймиди деп. Аууз ачарны аллы бла 5-10 минутну заман бёлюп, хакъ жюрегигиз бла кесигизни бютеу ахлуларыгъызгъа, айхай да, бютеу муслиман къарнаш-эгечлерибизге да унутмайын, Аллахдан тилек эте турайыкъ, жамагъат. Бу къабыл болгъан кёзюуню хайырын алайыкъ. Къуран окъуугъа, бирси ашхы ишлени этиуге сансыз къаралып къалады. Юйде Къуран китап тапхада жатып болурму, букъу жыя тургъан болурму деп, аллай юйле да кёпдюле. Анга бир эс бёлюгюз. Даражагъызны ёсдюрюрге бир кюрешигиз. Арабча къыйналып окъуй эсегиз, иги окъурча болургъа тырмашыгъыз. Хар кюн сайын бирер кесек дыгалас этип окъуп турсагъыз, иншаАллаху Тагъала, Аллах бериучюдю. Арабча окъуй билмей эсегиз, Рамазан айны ичинде мундан тап заман, мундан ашхы заман, Къуранны айы, Аллаху Тагъала Къуран тюшген ай деп мунга артыкъ багъа бергени себепли, Къуранны излегенлеге да Аллаху Тагъала Рамазан айда Къуранны юйренирге тынч этерикди, иншаАллаху Тагъала. Къуранны тилин, Къуранны билимин, сёзюн юйренмеклик къалай ашхы затды. Рамазан ай Къуранны айы болгъанын унутмагъыз. Къуран Каримде Аллаху Тагъала айтады: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان», — дейди. Рамазан айда жиберилгенди адамлагъа тюз жолну кёргюзтген, гюнахны, сууапны айырыргъа юйретген сыйлы Къуран. Ол себепден, жамагъат, аны ючюннге да артыкъ магъанасы, артыкъ багъасы барды. Аллында хар кюнюне эм азы эки аят окъуудан ары къарыуунг жетмей эсе да, харифлени бири-бирине тагъа тебирединг эсе да, бюгюн харифлени, талай харифни юйренип, бири-бирине къоша тебирединг эсе да, эки аятдан башлап тебиресенг да, иншаАллаху Тагъала, сен Рамазан айны ахырына, Аллах айтса, Къуранны къайт деп окъуп башларгъа мадарынг болгъан этерикди. Аны кибик бу айда сюннет намазлагъа эс бёлюрге керекбиз, джамагъат. Къайсы бир намазны да толу тыйыншлысыча этерге, намазгъа уюгъан сагъатда башыбызны дуния сагъышладан тыя билирге юренейик. Намазны ахырында ашыкъмай, тасбих этиб, эсибизни Аллахха байлагъанлай, кесибиз ючюн, ахлуларыбыз ючюн, Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бютеу уммети ючюн тилек этиучюледен болайыкъ. Бу затны да кёб сансыз этебиз. Салам былай къалай берилиб бошагъанчынга туруб алай къачабыз. Амма намазны ызындан этилиннген тасбихледе, этилиннген тилекледе къаллай уллу магъана барды. Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтхан этгенди, дуаланы къабыл болгъан заманлары, ала да Аллаху Таала борч этген намазланы ызындан этилиннген кёзюу, ол да дуаны бир къабыллыгъыды. Амма тасбихлерини юсюнден а кесигиз билесиз. «Байла бизни оздула, биз ала этген затха джеталмадыкъ. Бизнича къуллукъ да этедиле, амма мюлклерин да джоядыла. Бизден ашхылыкъда оздула ала», — деген сагъатда Файгъамбар алейхиссалату вассалам ол заманда юретгенди намазны ызындан айтыучу ма бу тасбихлени, джамагъат. «Алай этген болсагъыз, сиз ол ашхылыкъланы, ол дараджаланы табарсыз Аллахны аллында, ол сууаблыкъланы», — деб. Амма биз бу затлагъа сансыз къараб къойгъан этебиз, джамагъат. Рамазан ай тамам туруб кеталгъан, былай керти динде кесин къаты тутханнга санагъанча, алай туруб ары эрлай бир джанлаялса, эрлай ары бурулуб, бир ушакъ этиб тебреялса, къалгъан тасбих эте тургъанланы джангылгъанлагъа, къайдам, бидгъа этгенлеге санайла, билмейме, бир къауум адам анга былай сансыз къараб къоядыла. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалам алай туруб къачханланы бирин кёргенде айтхан этгенди: «Не, сени Аллахдан джукъ кереклинг джокъмуду?» — деб. Ол себебден ол затха сансыз къарамагъыз, джамагъат. Рамазан айы тамам сыйлы айды. Бу айда къылыннган нафила, къошакъ намазла, зикирле, садакъала, бирси къуллукъла сууаблыкълары бла бир башха айлада этилиннген фарыз къуллукъгъа тенг болур, дейди. Сууаблыгъы бла нафила сууаб ишлеринг, фарыз къуллукъну сууаблыгъы бир джукъ джетмейди да, фарыз къуллукъну этгенча бир сууаблыкъ алыр, дейди, Рамазан айда этген. Сёз ючюннге, Рамазан айда бир фарызны этген адам башха айлада 70 фарызны этгенча алайды, дейди, сууаблыгъы. Бу айда биреу ораза тутхан адамгъа ифтар этдирсе, аууз ачдырса, аны гюнахлары кечилир, деген Файгъамбар алейхиссалам. Джаханимни отундан къутулур, дейди. Ол ашатхан адам тенгли бир саугъа алыр Аллахдан, ол бириники да аз да кем болмагъанлай, дейди. Аллахны чомартлыгъы бла, сёз ючюн, бир тамада къолунда ишлеген бир адамны ишин дженгиллетсе, Рамазан айны хурмети ючюн, анга, ол тамадагъа Аллахдан кечмеклик келир, дейди, джаханим отдан да сакъланыр, дейди. «Сени оразанг мени къулагъыма кирмейди, ишле, эт», — деб, къагъын-согъун этиб турмайын, мадаргъа кёре, былай дженгиллик берсе, иншаАллаху Таала. Белгилисича, Рамазан ай джетгенлей, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам джесирлени барын да башларына бош этиб тура эди, дейди. Сора садакъа тилеген адамланы сансыз этмей эди, дейди, аланы бирин да къоймай эди, дейди. Амма садакъа кереклиле тилегендиле ол сагъатда, амма сагъатда садакъа тилерге бир къауумла аны кеслерине иш этгендиле, джамагъат. Ол себебден ол халгъа джетмегенлей садакъа тилегенлени анга юретиб барыргъа керек тюлдю: «Хо, хо да, бу да тилей шойду да, барына да», — деб. Акъмыды, къарамыды, чыганмыды, не затды, башхасы болмагъанлай, ол аны ишиди. Ол аны къанында, миллетинде адетиди. Ол затха юрениб тургъан адамгъа сен да аны бериб барыргъа керекли джери джокъду. Алай а керти инджилген, керекли садакъа излегенни къоймазгъа керекди бу айда артыкъсыз да. Артыкъсыз да эс бёлюрге керекди инджилгенлеге, ачлагъа, джаланнгачлагъа Рамазан айда, джамагъат. Рамазан айны ичинде ашхы ишлени кёб этген адам сау джылны узагъында, дейди, Аллахны болушлугъун табханлай турур, деген. Ашхы ишлени бу айда толу Аллахха кесин бералгъан, иншаАллах, Аллаху Тааладан болушлукъ табханлай турур, дейди. Ол айда игиликге тырмашмай, эринчеклик танытса, джылны аягъына дери ол хали бла турур, дейди. Рамазанны, бу сыйлы айны билим излемекде ашырыргъа да бек тыйыншлыды. Дагъыда саны-санауу болмагъан ашхылыкъла буюргъанды Аллаху Субханаху ва Таала бу айны хурмети бла. Сёз ючюн, Рамазан айны хар кечесинде Аллаху Таала джаханимни отундан, ары тюшерге тыйыншлы болгъанладан, дейди, 1000 адамны къутхарыб барады, дейди. Абдуллах ибн Аббас радияллаху анхума айтханды: عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان. فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. Айтады Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сыйлы сахабасы: Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам, дейди, чомартланы да чомарты эди, дейди. Эм чомарт, чомартлыкъда, хар неде да биринчи, чомартлыкъда да биринчи эди. Рамазан айда, ол айда уа ол андан да бек чомарт болуучан эди, дейди. Рамазан айны хар кечесинде ол Джабраил мёлекге тюбеше эди. Аны бла бирге Къуранны къайтарып тургъанды. Аны джюрекде бегитир ючюн. Ол кюнледе Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хар бир ашхылыкъгъа чомарт бола эди, дейди. Ургъан джелден эсе да терк, андан эсе дженгил, дейди. Уллу джел уруп, къобуп, былай хар затха джетишеди да, Аллахны келечиси хар ашхылыкъгъа джетише эди, дейди. Джелден эсе бек, дейди. Рамазан ай джетсе, хо-хо да, бир сууаплыкъны этдим да деп къоймай эди. Аллахны келечиси чомартлыкъда да, ашхылыкъда да, хар неде да алгъа бола эди деген магъанады. Чомартлыкъны айында Файгъамбар алейхиссалату уассалам адамла ючюн, уммет ючюн, хакъны халкъгъа джетдирир ючюн билимин, рысхысын, джанын, джугъун аямайын алай кюрешгенди. Аны чомартлыгъы, адамлагъа хайыр бергени хар неде да кёрюннгенди. Ол ургъан джелча деген, чомарт эди деген тенглешдириуню магъанасы уа неди десегиз, адамлагъа ашхылыкъ этерге тебресе, Аллахны келечиси андан эсе терк эди деген сёз болады, дейди. Иншааллаху Таала. Алайды да, хурметли муслиман джамагъат, Рамазан айыбыз, кёресиз, къарап-къарагъынчынга бир ыйыгъын ашырдыкъ. Тюнене, кетген джумада, бюгюн ингирде, Аллах айтса, Рамазан ай киреди деп сёлешген эдик да. Аллаху Таала къарыу берсин, кюч берсин. Аллах джашау бергеннге Рамазан ай да къысха заманда ётюп кетерикди. Хайырын алалгъан насыплыды, бошуна ашыргъан да сокъуранмайын къаллыкъ тюлдю. Чыналарын къапмайын къаллыкъ тюлдюле Рамазан айны сансыз этгенле, башха тюрлю къуллукъларын да сансыз этгенле. Рамазан айны сансыз этген башха затын да сансыз этмей да амал джокъду, джамагъат. Нек десенг, не джахил адам да Рамазан айда къарыууна кёре туруп, былай ораза тутаргъа тырмашханларын кёрген этесе. Аллаху Таала бу айгъа аллай бир нюр, аллай бир хурмет салгъанды. Амма ол затны да эсгералмагъан, сора башха затланы тындырырыкъ деп ышанырча тюлдю. Аллаху Таала кеси насып этсин бу айда, джамагъат, тюзелирге. Мадар бир да кёпдю. Тюзелалмай тургъанла, джолда, орамда айланнганла, аджашып айланнганла, бери келирге ётлери джетмейин айланнганла, кими уялып, уялгъан этеме межгитге барыргъа деп, алай сёлешгенле да болалла. Ол, джамагъат, бек джангылышды. Шайтанды сеннге ол къоркъууланы салып тургъан, ол уасуасланы салып тургъан. Ол себепден шайтанны заранындан Аллах бла сакъланайым де да, бисмиллях де да, атлам эт. Иншааллах, сен анга ёмюрде сокъуранныкъ тюлсе, къууаннган болмаса, иншааллаху Таала. Аллах кеси насып этсин, джамагъат, хакъны хакъ кёрюп, бу Аллахны келечисини тилегиди, хакъны хакъ кёрюп, хакъны барырча, терсине элтген аман, джангылыш джолладан да джанларча деп. Аллаху Таала бизни кеси ол затда бегимли болургъа кеси насып этсин. Билип-билмей да этген джангылышларыбызны Аллаху Таала. Бикамал адам бала, ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.